Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei pơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Tơdah buăl jơ̆ bơngai pơm 'bă pơm mĕ, buăl gô hlôh mơn đei lăm jơhngơ̆m hơyă păng hiôk kơplah lăng kon kơdih wơ̆ 'lŏ 'net 'net tŏ sĕt. Jơhngơ̆m buăl 'bĕnh blai minh tơdrong hiôk chơt ưh kơ gơh roi kơplah lăng 'bôh tơdrong wơ̆ 'lŏ đơ̆ng kon rim năr. Ưh kơ trŏ yua kơ kon đei tơdrong kĕ jei kiơ mă tih dêh, na lăp yua kơ 'noh jơ̆ kon 'mêm đơ̆ng buăl. Kư̆m thoi noh, 'Bok Kei-Dei kơ lu bơ̆n hiôk chơt kơplah lăng kon Sư. Ưh kơ trŏ yua kơ lu bơ̆n 'lơ̆ng tơpăt, mă yua kơ lu bơ̆n gah Sư, păng Sư 'mêm kơ lu bơ̆n hăm minh tơdrong 'mêm mơnat ưh kơ tơplih. Năr 'nâu, năr mă 8 khei 8, sơnăm 2025, tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Doctor Paul J. Palma, kơ̆l 'bai Nơ̆r Hơri Chơt Hiôk. Klo akăn nhi ling lang 'nă hal rim wơ̆t gơh năm lăng lu kon suang hơri tơ hnam trưng. Đơ̆ng rŏng kơ suang hơri, lu nhôn ling lang dơ̆ng iung tap ti mă re, mă đunh. Đei kơplah đĭ đăng mĕ 'bă hơdai tap ti đunh dêh, mă truh tơ lu hŏk sĭnh hiôk hơyă wơ̆t dơ̆ng tơ anih pơdah suang hơri pă minh wơ̆t dơ̆ng. Lu nhôn hiôk chơt tơpă kơplah đei tơl tơwih hăm minh 'bai hơri 'bĕnh tơdrong chơt hiôk pơdah jơ̆p kơ cham hnam trưng. 'Bă kơpal plĕnh kơ lu bơ̆n kư̆m hiôk hơyă lăng 'bôh kon Sư thoi noh. Kơplah yă pơtao Sêba năm ngôi tơ pơlei Jêrusalem, wă kơ tơm măt lăng 'bôh tôm tơdrong 'Bok Kei-Dei đei pơm đơ̆ng lăm pơtao Sôlômôn. Sư đei hlĭch tơpă. Lăm 1 Lu Pơtao chăl 10, lu bơ̆n đŏk 'bôh khan tơdrong ư-ang kơ Israel hloh kơ tôm tơdrong sư đơ̆ng đei tơchĕng. Yă pơma khan tơpă kon pơlei băt bơnê dêh, hloh kơ noh 'Bok Kei-Dei kơ Israel bŏ lăng oei hiôk chơt tơpă. Yă pơma hăm pơtao Sôlômôn: Pŭn hiôk tih tơpă kơ lu đĭch đam ih, bơngai mă oei hơdai ih, lu bơngai mă oei awih awăn 'bơ̆t anăp ih ling lang păng kơtơ̆ng dôm tơdrong gơh hơgei ih. Kơkuh bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei ih, yua kơ Sư lăp đon kơ ih, ăn kơ ih hơoei kơpal tang dŏ pơtao lu bơngai Israel. Yua kơ Kră Yang 'mêm kơ Israel ling lang, thoi noh na Sư ăn kơ ih pơm pơtao wei lăng, wă kơ ih pơm tơdrong trŏ păng 'lơ̆ng tơpăt. 1 Lu Pơtao chăl 10 trong 8 păng trong 9. 'Bok Kei-Dei đei rơih Sôlômôn pơm pơtao pơgơ̆r kon pơlei Israel mă Sư 'mêm mơnat. Păng Kră Yang hiôk lăp đon tơpă gah sư. Kră Yang ưh kơ trŏ jơ̆ Tơ'ngla ataih dah ưh kơ hiơ̆k bơngơ̆t. Sư kư̆m tơ'bôh tơdrong hiôk chơt, tơdrong 'nă hal, kiơ̆ thoi lu bơ̆n hiôk chơt kơplah lăng 'bôh kon hơ'lơ̆p bơ̆n wơ̆ 'lŏ. Jơ̆ kon Kră Yang, lu bơ̆n bơih jơ̆ tơdrong hiôk chơt, tơdrong lăp đon đơ̆ng 'Bă kơpal plĕnh. 'Bok Jêphania đei roi tơ'bôh gah tơdrong hiôk chơt 'bĕnh blai đơ̆ng Kră Yang 'măn ăn kơ kon pơlei Sư. kiơ̆ hăm tơdrong hiôk 'bĕnh lăm jơhngơ̆m. Kră Yang 'Bok Kei-Dei Ih oei tŏk bŏk Ih, Sư bơih mơsêh gô dŏng pơklaih Ih. Sư gô chơt hiôk đĭ đăng yua kơ đơ̆ng Ih, yua kơ tơdrong 'mêm mơnat Sư, Sư gô ĕnh, păng yua kơ đơ̆ng Ih, Kră Yang gô hơri chơt hiôk. Jêphania chăl 3 trong 17. Tơdrong hiôk chơt đơ̆ng 'Bok Kei-Dei 'măn ăn kơ lu bơ̆n tih hloh tơpă, mah truh kơ Sư hơri hiôk chơt. Lu bơ̆n oei kơkuh kơ minh 'Bok Kei-Dei hiôk chơt hơri păng tơdrong hlĭch chrơp hloh dơ̆ng, yua kơ đơ̆ng noh pơm kơ Sư hơri kơ bol păng inh. Tơdrong hiôk chơt đơ̆ng Kră Yang 'măn ăn kơ lu bơ̆n kư̆m lei lăi thoi tơdrong hiôk chơt đơ̆ng minh 'nu bơngai 'bă, bơngai mĕ kơplah lăng 'bôh kon kơdih hơri suang, tap ti ưh kơ pơdơh, hơpơi kơ lu kon hơri pă minh wơ̆t dơ̆ng. Păng kư̆m thoi lu hơ'lơ̆p oei hŏk wơ̆t dơ̆ng tơ anih pơdah wă tơwih ăn kơ lu mĕ 'bă đei tap ti. 'Bok Kei-Dei kư̆m hiôk chơt yua kơ lu bơ̆n thoi noh. Păng Sư gô ưh kơ pơdơh tơ'bôh tơdrong hiôk chơt noh. Sư hiôk chơt yua kơ lu bơ̆n, lei lăi thoi Sư hiôk chơt yua kơ lu pơtao tih đơ̆ng Israel. Păng lăm 'Bok Krist, pơtao kơ lu pơtao, lu bơ̆n đei roi jơ̆ bơngai hơdai sơng iŏk tơdrong mơsêh mơyang đơ̆ng 'Bok Kei-Dei. Rôm chăl 8 trong 17. Sư băt hơđăl kơ rim bơngai lăm lu bơ̆n, păng yua kơ tơdrong 'mêm mơnat, tơdrong hiôk chơt hăm tơdrong mơsêh mơyang ưh kơ tôch. Sư gô dŏng pơklaih lu bơ̆n đơ̆ng tôm tơdrong pơmat tat păng hli tơrơ. Athei hiôk chơt đĭ đăng yua kơ kơdih 'Bok Kei-Dei oei chơt hiôk yua kơ lu bơ̆n. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang 'mêm mơnat, kon hơri ư-ang kơ Kră Yang păng kơkuh kơ Ih yua kơ dôm lu tơdrong jang tih hloh păng hlĭch chrơp mă ti Ih đei pơm. Ih băt hơđăl tôm tơdrong lăm kon, lei na Ih oei lăp đon, oei hơdai păng 'mêm mơnat kơ kon. Mă khan kon rơdu păng 'bĕnh tơdrong hiơ̆k bơngơ̆t, Sư oei hơri hiôk chơt yua kơdih kon gah Ih. Kră Yang ơi, apinh ăn kơ jơhngơ̆m kon lăng tơ 'Bok dŏng pơklaih Yang Yêsu, jơ̆ 'Bok dŏng pơklaih mơsêh mơyang. Apinh tơgŭm kon mơ̆ng kơtơ̆ng nơ̆r hơri hiôk chơt đơ̆ng Ih, 'măn ăn kơ dôm lu kon 'mêm mơnat đơ̆ng Ih, păng pơyơ̆r kơ Ih minh chăl arih pơm pơhiôk jơhngơ̆m Kră Yang. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, 'Bă kơpal plĕnh ưh kơ đei athei lu bơ̆n kăl kơ mă gơh gei, dah kăl kơ gơh đei dôm tơdrong kĕ jei tih hloh. Sư wă kơ lu bơ̆n 'mêm kơ Sư, jê̆ păng arih lăm tơdrong pơgơ̆p hơdai hăm Sư. Păng kơplah lu bơ̆n đĭ jơhngơ̆m ăn akâu jăn pơwih pơwăn kơ Sư, mă khan lăp đơ̆ng dôm lu tơdrong jang iĕ ioch hloh, athei kĕ kơ hơđơ̆ng, yua kơ băt khan anih Pơlei 'Lơ̆ng ư-ang đei minh Tơ'ngla oei hiĕk păng hơri hiôk chơt yua kơ lu bơ̆n, yua kơ đơ̆ng lu kon Sư. Kơkuh kơ đĭ đăng. Hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Bol mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla 'bai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ bol. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm bol.